Dap e unbawa miuso i bansho ba Nguingon Wangzan i kushangka. Laiza TV mai 2022 March losan 2 ngi, Zaiwa dange ludang pele ngo chumle seng mone, Lapai Sautu mai shitkyo elo brang de. Akui wokyo yura wa ludang pege, KIA ke phungpe, mien ke kumshem tape, biklum me ludang, mien ke kumshem tape, wa awe yam shut, lang nak mo biklam me ludang, Puta uwap kau, elo kyo so akang tum bira ludang e, Pakan ma, mi bio bio kyo lo e yan mai, ming biu 40 yu ko, mi phui e ludang pele, wokyo yura ngot le o. Wun bau ming dan shang lot ke dap KIA masat 1 dap mo, masat 7 dap zong Puta uwap Sumpi Yang e, Wa Dat wa kero, i lang e, hui um yam kiam shut, ling wun e, mien ke kumshem dap ke phungpe le, March losan 1 ngi, nap kyo tum 9 king 20 minit koma, KIA, KPDF champong ke phungpe, lam hung bik e ngot le. Ke um jat lo e, mien ke kumshem dap ke phungpe le, KIA, PDF champong ke phungpe, lam hung bik e mai, i kiam me, biklum lo e ngot mu, mien ke kumshem dap, jet lai dang i cham me, min thang tum 2 king re kiam ko mai, biklum me jo wo shut, pom lo kyo e kyo e, ludang bing chup sho, sgon ngi zo ngot le. KIA masat 7 dap zong ma le, February losan mai, hau jo wo ma, wang lu ling wun e, mien ke kumshem dap pele, KIA, KPDF champong ke phungpe, lam hung bik e mai, anum biklum ngi e ngot le. Biklum ngi e uma, mien ke kumshem dap kiam mai, Jingkap Bum shut ke um jat ngi zo ngot e yan mai, akui je sho, biklum ngi zo ngot e kyo, wo se yura. Lai lo be February 27 ngi ma le, Puta U kiam mai, le lo e mien ke kumshem dap ke um ra sho jan po e ke phungpe, Jingkap Bum shut ke um jat lo e kyo, kero ma, KIA, KPDF champong ke phungpe, lam hung bik e mai, um kat biklum lo be ngot le. Kamai biu ha kong ma dap zong ngi e mien ke kumshem dap pe mai, February 28 ngi, min 8 king ma, wa awi yam shut lang nak mo biklam e kyo, wo se yura. Biklum e kyo a jo e ngot lang, Kamai biu ha kong mai, mien ke kumshem dap pe ge, Manau wang kiam shut, 82 mama ung wo mara me, lang nak mo shi biklam kat e kyo, wa biu i shitkyo lo mai, wo se yura. Mien ke kumshem dap pe, biklam kat e lang nak mo shi ge, Manau wang num thang, jao kang lang yam ma, lo kyo bu e ngot mo, wa biu i dam dap e kyo, a jo e ngot lang, kyu sang mu nyi nyi cha e ngot le. Lai lo be a king pe ma le, Kamai biu ha kong mien ke kumshem dap pe mai, wa awi yam shut lang nak mo, anum biklam e yan mai, mien biu i dam dap hui e kyo e, mien biu yum be then biu hui e kyo pele, wa biu i shitkyo lo mai, wo se yura. Ke masa yan mai, February kiap kero, elo kyo so akang le, biam mi to e, Michena Sumpra Bum, Puta U kyo le, March losan 2 ngi mai, lai e lai lo akang tum bira kyo, seng ange suwun pe mai, wo se yura. Elo kyo so akang tum bi e ma, se to mo to pe le za, akang bira ngot mu, ming biu elo kyo so akang le ge, a bi shi e ngot le. Se to e ma le, mien ke kumshem dap le, a kyu bi e bi ya pe, nya ja ja e, ke chung se pe le, to lai e kyo akut ra matu le, shitkyo to e ngot le. Se to lai akang le, masat to e a king nap kyo 6 king mai, min thang 5 king je sho za, lai e lai lo akang bira ngot mu, tara a chang e ngot le, tut lo e mang kang le, wo ayu bira kyo, Puta uwap ukang rung e, seng ange suwun pe mai, sdi bi shitkyo to e kyo jo e ngot le. Pakan Papin wa yam ma, lungseng du zo nyi e YTT kong ma, February 28 ngi min 10 king ko le, mi bio bio kyo mu, lungseng du nyi e biu 40 yu ko, mi bio ma, lom lo biu e kyo, wa biu i ta e mai, wo se yura. Mi bio bio kyo lo e yan mai, lungseng du nyi e biu, kham nyo yu, nyuk lom lo biu e le, ra go kyak a wo se e ngot ko lang, 40 yu a to, nyuk lom biu e masa kyo le, wa biu ra yu ta e mai, wo se yura. Biu mang ho e kyo le, hao e seng e company pe mai, hi le su biu ki ra e seng e, tu bang phung bang le, wit mu ho e kyo, wo se yura. Lai lo be February se shit ngi ma le, Mamung wa yam YTT company wang ma, mi bio bio lo mu, biu i yu a sak chi hui e kyo jo e le, wo se yura. Jit dap e un ba miu so wi e, Laiza TV mai, Zaiwa dang e ludang pele, ba to sum ngi e, ba to kyu ngi min, Jingbo dang e ludang ban shitkyo e thang, shitkyo bi ngi so ngot le. Laiza TV le, lom kyo ngi e, jit dap e un ba miu so wi ban shobang, Nguingon Wangzan ngi kushangka o.